Hello my brother, wherever you are, welcome to Kahfi Official. Nah, jadi kawan, kaya apa kawan bahasa Inggrisku tadi kawan nih? Gaul kalo lih, gaul kalo lih? Ketahuan banar lih kawan, logat Banjarnya ketahuan banar. Nah, aku tadi berbahasa Inggris tadi kisahnya aja, ya kalo, kisahnya aja. Jadi kita di sini di Kahfi Official nih jangan ada yang handak begaul-gaul. Jangan ada yang handak begaya-gaya di sini. Kita papadaan di sini beberataan, ya kalo lih, baramian di sini, iya kah? Aku tuh kawan ai di sini maulah video setiap hari. Gasan siapa? Ya gasan bubuhan ikam berataan di sana. Tapi sebenarnya aku butuh duit pang. Oke, kawan, jadi kita di sini akan kembali mereaksi video. Langsung saja kawan lah, jangan lagi kita belambat-lambat. Check it out. Tinggal sekarang. Cepat. Pilih dia apa aku? Sudah, ayo udah, pilih dia apa aku? Udah bilang, pilih dia apa aku? Kalau gua hantam tuh kalau tokar itu gimana? Turun, Pak. Pilih dia apa aku? Pilih. Pilih. Aku apa dia? Sabar. Ini dulu yang sabar. Ini udah sabar. Udah sabar. Udah sabar. Sama jalan. Kamu nggak mau pilih aku? Oke, udah siap. Pilih dia atau aku ujar, kawan ai. Ini kayanya cinta segitiga kawan ai terjadi, ya kah? Ya kah? Apabila kawan ai inya membuka hati untuk orang lain berarti inya kada cinta lawan kita, ya kalo? Simpel, sesimpel itu kawan ai. Jadi kita tinggalakan ja binian kaya itu, kada pantas untuk kita perjuangkan, ya kalo? Kemarin engkau masih ada di sini. Ih. Bersamaku menikmati rasa ini. Oh, kawan. Rambutnya kawan, tolong dikondisikan, ya kalo leh. Sawadikap, sawadikap, motor tikap, mekanekap. Ultra Cup. Iwak kakap, ditangkap, pakai serakap, lengkap, makan urap. Oh, tekap kah pekap? Ban kap. Eh bungul, nyawa jua kam pentol, nda kada tahunya artinya. Bungul. Lucu kawan, lucu, lucu, lucu. Lucu, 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 lucu. Gado-gado harus pakai apa, No? Dikerupuki. Ulangi pang. Gado-gado harus pakai apa, No? Dikerupuki. Paham dah aku, kawan ai. Gado-gado harus diapai jar. Betul nang kawan menyahut dikarupuki. Dikarupuki. Artiakan sorang lah. Paham aja tuh bubuhan ikam kena. Kada paham. Tulak maunjun ni nah, pelampung habisan dianu kekanakan. Kemana pelampungnya kadadaan. Ajril, pelampung Papa mana, Ajril? Ini pelampung apa, Pa? Pelampung papuyu nih. Mana kah ini mamburi? Ini pelampung apa, Pa? Pelampung haruan. Ya. Ya. Pelampung apa? Yang lain nih pelampung ikan emas nih. Mana lagi pelampungnya ikan mamburi, kadadaan lah. Tamburan. Papuyu. Banyak leh anu. Paunjunan orang, paunjunan kawan ai. Amang paunjunan, ya kalo. Ini pelampung mama ikam. No, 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 no. Kutang kawan ai diambilakan anak sidin. Hiih. Pelampung apa tuh? Pelampung mamu jinya. Ulah lagi. Bisa, bisa, bisa. Cariakan pang aku pacar, bisa. Kada bulih, tahu lah, pacaran tuh bahaya. Hah? Bahaya apanya, Pis? Aku tuh begenal tahu lah. Hah? Muha bekumang. Biar sariawan. Ikam ni maranyau, bisa hai. Hah? Luau. Bukit ikam kah nang luang. Yan kawan ni kawan ai, kawa jua kita ambil pelajaran kawan leh. Bubuhan ikam tu bepacaran, hiih, bepacaran jangan handak nang kada kakaruan. Hiih, bagi lalakian ikam hati-hati lah bepacaran, luku manianani anak urang. Bagi bebinian jua hati-hati bubuhan ikam, kaluku ditianani urang. Heeh. Kita kawan ai fokus untuk mencapai napa nang kita mau, ya kalo? Masalah pacaran cinta-cintaan tuh kawan ai kawa aja dicari setelahnya. Siapa yang kada handak lawan urang sukses? Siapa coba bubuhan ikam? Siapa yang kada handak lawan urang sukses? Buat cewek-cewek tuh yang cantik-cantik tapi gendut tuh jangan anu, jangan minder ya. Ya aku mau bilangnya, biarpun kamu tuh gendut, besar, tinggi, tapi kamu tetap muat di hati aku. Ya, jangan khawatir, tetap di ujungnya pasti kubilang I love you katanya. I love you. Tapi dibalas juga nanti ndak tahu apa balas. Terserah aja mau bikin balas apa. Yang penting I love you. Eh, napa aja? Nah. Nah, kaya tajungkang, ya kalo. Eh, ikam jangan handak menuruti Gildan, inya lincah sudah. As. Nih nenek siapa nah? Tolong kondisikan. Heeh. Jangan handak bajugit-jugit lagi, Ni ai. Baik pian bulik ka rumah baca Yasin aja. Bajugit-jugit pian luku patah tinggang, kambuh asam urat, ya kalo kawan. Oh, hai. Oh, mak eh. Waduh, mayak lih. Oh, malarap kaning kisahnya, kawan ai, malarap kaning. Biar kotak gitu. Nah, belain sebelah. Oh. Dulu nih, supaya kena dengan anak-anak kita tahu kaya apa pertemuan kita gitu. Berayuan pulang kawan ai. Lawas sudah deh. Lawas sudah deh. Oh, hanya jauh tahu dengan tuh usap di sini. Mana bayi kambing? Oh, beranaknya sing abah udah aku. Hah, iya. Untung sana. Kenapa pang jua bekendaraan kaya ini, kaya ini nah? Tamakan jinit kawan ai. Nah kawan, jadi sudah kita nonton bersama-sama kawan ai, ya kalo. Di manapun buhan pian berada, mudahan lah terhibur lah kita di sini beramian, ya kalo. Aku mohon maaf kawan lah kalo ada komentar bubuhanmu tuh nang kada kukasih love di situ. Aku biasanya kan love berataan komen. Buhan ikam kan tahu aku nih sesorangan. Kahfi Official kan kada ada bisi tim. Ya adminnya aku pang, yang mengedit videonya aku pang, yang maulah videonya aku pang, yang menguploadnya aku pang, ya kan. Jadi ya mohon maaf lah aku kada ketanganan ikam, ya ih. Nah kawan, jadi saini ja kawan lah video kita lah, ih. Mudahan bubuhan pian lah panjang umur, sehat selalu kawan ai, baik amal, dimurahkan rejeki. Napa nang bubuhan ikam harapkan tuh mudahan tercapai di tahun ini. Oke, amin, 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 amin. Sampai jumpa di video selanjutnya.